Katecawan a kai, imaza i tua masanmusalj a sulatan, imaza i tua 11 kaian patje 15 kaian. Saka uri maljakev sun a masa su kinilengan katua su pinulingalingavan, tua inika su sisekapalak tua kemudanga. Sa su secacadja tua mareka larukaikaian a caucau. A napasulivai tua nanguangua, a makazazua i tua nazemzem, a nasemantengelay tua nakuya sikudan, a nasemanlevan tua pasalisaliw, a vaivaik a maka tua namadrukung a djalan, a inika nakemirangez a caucau. 箴言2章11節到15節。 謀略必護衛你，聰明必保守你，要救你脫離惡道，脫離說乖謬話的人。那等人捨棄正直的路，行走黑暗的道，歡喜作惡， 喜愛惡人的乖僻，在他們的道中彎曲，在他們的路上偏僻。Aicu kai nua Cemas, lamunana suliva tucu a kiniadavan. Sianga tucu mavana tja sisanparavac tua adaw tua tja Cemas. Latinana kilengua, latinana padjil tua tja varung. Mitetekuan a semukup tua tja kamay talivavaw. Lamunana padjil, lamunana tjakadava. Ayaken a pasemalaw tjanuitjen a mapuljat. Malimali.